Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 tarík, 8 mac, 2025, Ruwaza Azi TV torfóttun aññí amár hóboror surhí. Militari kaunsilor hámla din din Mog bagir uore. RSO-r din din mozbuti Rohingya koumolla bóli. Hóboror kulasa. Militari kaunsile Mog hóra maincór dháikkolór uore din din hámla barái félaiyé. Búthor age militari kaunsile hár tinná thouncífor mazé mozbut karwai goríbou bóli militari spokesperson hotá hoiyé, ejazot asé dé ó zobin thunge elan goijjé. Ze Mog bagir uore gelle haliya foóru aziya dinot Mondu Umrunir mazé yó jet plane loiyóre hámla goijjé dé yíano dahá giyé. Gelle haliya cókru Umrunir mazé nebi jaáñs loiyóre Mog bagir uore hámla goijjé. Híbar mazé Mog bagir moot óiye bóli militari kaunsilor torfóttu zanaiyé. Militari kaunsilor din din húciyari zalem terrorist bagi ókkolór uore. Ze Mog bagi néki Rohingya koum ókkolóre forók suluk gorí din din jinosaidor karwai loiyóre yíani koum hótom karwai goijjé dé yíano dahá giyé. Zibá Búsidon thouncífor mazé Hoiyasírir mazé 600-or uore Mog bagi kotole am goijjé dé yíano saf saf dahá giyé. E zalem terrorist Mog bagi inóre zentú fai héntu maronnán becí becí zorurot bóli Rohingya ókkole dawa gorér. Rohingya Solidarity Organization, RSO din din mozbuti zalem terrorist bagir átottún hámaka Rohingya koumor hók wafes loibou bóli yían óilde RSO-r mozbut wada. RSO militarian ham no, RSO-ye koumor cánti, yíani koum ókkole duk fadde hínor babote yó RSO-ye ham goré. Ze Rohingya koum néki elóm loi yíani dóilla boçilla situation loi duk fadde hítararé thiañ foicár modot, héndila dóilla boçilla modot ókkol goré dé RSO-r torfóttu hían solaiyóre loizar. RSO-ye Rohingya koumor fuain ókkolóre héndila dhoóñr dhoóñr dec ókkolór mazé za foijjonto modot gorí, fonná foribólla bóli héndila modot wagaira ókkol goré. RSO yíantu din din mozbutot foóñiccé dé yían saf goríyore dahá giyé. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.